San fran, i aranz la boush kan mon momon èk mon papa. Alors, Toto, ce soir, c'est kari langous. Mé pétèt langous, sé pa tro bon. Mon gou pa bon, tiens, ouais, kari langous pou moin. Bon, langous pa tro gro, hein. Sa va, langous grande surface. Kari langous. Sé pou sa, di, ou va la grosèr, sa, ti langous, an fèt, zordi, mardi, lé vèr onz in pé son ti boush. Mé pou fé di koman bon, li va fé di kari langous. Ouais, mi fé revenir. Sé dan luil, sa? Bin ouais. Toujour. An fèt, sé konm pèrsone, li fé konm kari poison, li fé son sos, apré li mèt dedan. Ou konpran? Mé konm la pa tout le moun i kui parèy. Donk la kuizine, sé toujour dé shoz ke ou aprann toujour. É shakinn i fé, konm nou di toujour, shakinn i fé a son manièr. Mé ou koné ke, regard, moin, mi lé abiyé, mé na la tenue de Kanal Austral, tenue de cuisinier, avèk ékri mon nom dessus, hein, officiel, hein. Maintenant, maintenant, on peut. Mé Toto na le sien, mé li ramas le sien, la, le sien lé tro nèv, li mèt pa tout de suite. Mèt dimansh, dimansh. Ah, Toto? Dimansh, dimansh. Ah, dimansh, ou mèt. Hein? Oui, mé sa, sé in tablié, hein. Sa osi, in tablié osi. Kari langous avèk piman vèr. Non, non, mé ou koné bann malbar lontan la, kan té ashté in kamion, in loto, té anlèv pa plastik desi. Voilà. Donk, na pa de sèn. Bin, mé la, la, lé sèn laba, mi mont dan lé sèn, hein. Plastik. Néna plastik desi, li vé pa anlèv son plastik desi. Hein, parske li vé pa abim son super tenue de cuisinier de Kanal Austral. Voilà, sé sa, ou pa anvi anlèv le plastik osi. Pétèt fo li fé pas in kou o tanp avan. Ah. Mi fé in ti pé, in ti kari san piman pou madam, pa piman. Ah, dakor. Donk, mé sé in pé kari, kosa? In ti langous san piman. Langous san piman. Ouais. Kari langous, sa lété malèr. Mé érèzman, moin lé mordi pou gro piman. Èk la mori, mi ashté pi se bon kari. Mi, mézami, la mi péti. Donk la, ou rousi ali, alor? Oui, toujour. Ah! Kari langous. Sa va? ? Avèk piman vèr. Kari langous. Sa lété malèr. Mé érèzman, moin lé mordi pou gro piman. Èk la mori, mi ashté pi se bon kari. Donk la, kosa ou fini mèt dedan la? Bin, nou va mèt tout la. Alor, tout sé koué? Tout sé la, konm le moun i manz pa piman, mèt in ti pé lay, zinzanm, le tin, konm sa, sof piman. Sof piman. É mon avi, ou va mèt tomat osi? Oui, sé in ti pé la sos. Zoignon, lay, apré. Voilà, zinzanm. Zinzanm. Le tin. Le tin. Donk, i mank in ti pé de sèl. Konm dabitid. Pa bokou, in ti pé mèm, hein. Lontan, lontan, kari langous. Donk, koman ou apèl sa? In kari, in bouyon, in koman? Li fé kui ali. Hein? Mé sinon, li kui pa, li lé pa bouyon. Oui, non, mé koman ou apèl sa? In kari oubien in bouyon? In kari. Sé in kari, parske li sa rédui, li sèk in pé. Ok. Kari langous. Bouyon, na la sos. Ke fé bouyon, bouyon na bonpé de sos, é ke fé kari, lé tré pé, tré pé de sos. Li sèk. Voilà. Sa lété malèr, oui, koméla, kari langous. Sa, sé in zinzanm mang. Sa, sé zinzanm mang. Voilà. Parske son pri la bien shanzé, fo pran krédi pou gingn manzé. Kari langous avèk piman vèr. Kari langous, sa lété malèr. Oui, koméla, kari langous, sak i manz sa, li bien faroush, parske son pri la bien shanzé, fo pran krédi pou gingn manzé. Kari langous avèk piman vèr. Kari langous. Konbien d'tan ou lès kui la? Èk li rédui, kan li rédui, bon. La ou lès rédui la, alor? Bin, lé bon, in. Kan in ti kari konm sa, o fé d'boi, lé bon. Korèk. Konm demoun lontan, lo soir, bin, ékout in ti fé d'boi. Bin. Trankil, in. Demoun lontan, sèman falé trouv langous. In? Falé trouv langous. Si, mé la, la, sé pou kan mèm, sa, té fé pa mizèr, sa, mizèr. Mé apré, sé in ti plézir pou lo dimansh. Voilà. A, lo pa in mardi. Sé bon kari, oui, mézami. La, sa lé bon. A oué, la, sa, oué. Kari langous avèk piman vèr. Kari langous. Oué. Koné, la pèsh lé pa tro, Outre-Lyon. Outre-Lyon, in. Donk, li gingn pa inform aou ? Gingn pa inform amoin, moin gingn inform amoin. Tout sa. É la, ou la fé revnir sa, ou la mèt in afèr dedan la ? Non. Rien konmsa, fé revnir. In ti pé d'sèl solman, alor. In ? A. Non, non, ou rajout in ti pé d'poiv. In ti pé d'poiv osi. Mé sa, in ? Sa na pa okin idé, mé sé nou ki gingn, mé sé nou. A non, mé non. Mé ou koné, in. Apré, dan la kuizine, nou lé bien plasé, sé ou doi, konèt. Non. Mé la, kan ou fé revnir ali la, in, ou larg son lo la, in. Oué. Égzaktoman konm fé in masalé kabri, ou fé an sort ke lo masalé kabri i larg son lo, in. É la, li larg de lo, François. Ou la vi la, in. É apré la, in, é bin, konm sa la été konzélé, tousa la. Donk, forséman, néna ankor in ti pé d'lo dedan. Donk la, an fézan revnir ali konmsa la, in, é bin, tout lo i sava, in, avèk in ti pé d'sèl, oué, in ti pé d'sèl dedan, in. É ansuit la, in, kan ou kuizine avèk sa sos apré, é bin, ou la pa tro lo gou in ti pé frizidèr ke nou koné bien la, in. Anfin, ke nou koné bien, ke nou té koni, pa tro koni. Zonion tout suit dedan. Li fé pa sa sos, li la, li fé pa sa sos, li larg tout dedan. Mé sa, sé Toto, sa. Toultan, Toto, sé la fé konmsa. Li invant a shak foi. Shak kuizine avèk Toto, nou dékouv. In, nou dékouv Toto, in. Voilà. Donk, zordi, la di, li rézèrv. Bon, fransé i di sa konmsa, li rézèrv, sétadir i pran, i mèt su lo koté. Bin non, li lès dedan. Ansuit, la di konmsa, li rézèrv pa, in. Li rézèrv. La di la Rézèrv, sé Sainte-Marie, lot koté, laba, in. Bin, nou fé in ti koukou a tout lé pèrsone ki abit a la Rézèrv. Koukou Ingrid. Non, mé Ingrid i vien insin, la. Mé Ingrid i abit laba, lé Rézèrv, la. É sa, sé koi, Toto ? Zinzanm. Sa, sé zinzanm, parske li mélanz pa zinzanm avèk lay, li, in. Zinzanm in koté, lay in koté. É la, sé piman. A non, sé zinzanm mélanzé avèk lay. Sa i di dé bétiz, voilà. É la, safran. La, safran. In ? An fèt, Toto, sé in gran parésé. Li la, in, li anmèrd pa li. In, Toto ? Li larg tout dedan. Sa i di aou konmsa, de tout fason, apré, tout kan lé mélanzé, lé bon, in ? Sa i étonn pa, in ? Mé sé vré, apré tou, in, kan lé mélanzé, tout lé bon, François, non ? Oué. Kisa la fé sa isi an promié ? Sé Cécile Ducap. Cécile Ducap la mèt tomat an antié. La mèt tout dedan. Zonion an antié. Zonion an antié, tout dedan. Bon, la, ou la koup zonion. Non, mé moin, pou moin, kan ou fé la, par égzanp, la, oué. Voilà. Alé, bon. Oué. In ti pé lo tin. Mé la, ou la mèt lo tin sèk dedan. É, voilà, in ti lapin. In ti lapin. É, mé bonpé d'moun i fé sèk lo tin avan de kuiziné. I paré ke lo tin sèk i donn in méyèr gou, lé vré sa ? Madam, alor, koman Jeanne Pénivier. Koman Jeanne Pénivier, konmsa, lé bon. Gard koman li larg tomat la dedan, in. Ou la vi koman li larg sa, in ti pé prèsk a la limit an koutan. Non ? É manzé, sé pa an koutan. Sé pa an koutan. Mé gard koman li larg sa dedan konmsa. É, bann kuizinié ke nou voi dan la télé, dé gran kuizinié fransé, kan i larg lafèr dedan, i larg délikatman, i mashine konmsa. In, François ? Égzaktoman. Ali, non, ali, sé la kuizine. Oui, mé banna, sé pa in gran shèf, mé la kuizine an koutan. Atann, kan ou nora la, lo mèm kostim ke moin, la. Bin, la, lé shèn lé abadan. Ou pé trap in ti kou ? Non, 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 mé lé dan plastik. Lé dan plastik, i pé pa trapé. Parske amoin, moin anlèv lé mien dan plastik, non, ankor pli dési, in. É ali, i vé pa, anlèv lé shèn tout suit. Bernard, lot koté laba, la mèt lé sienn, in. Bernard, vien in ti kou, s'il te plaît. In, atann, regard, Bernard la mèt lé sienn. In ? Regard, in ? Bernard la mèt lé sienn. Bernard, donk, ou pé pa amenn lo tanp, alor, ou mèt dirèk, Pa bezoin mèt lo tanp, in. Ou mèt tout lé dan lé kèr. Tout lé dan lé kèr, bin, voilà, voilà. Donk, tout lé kuizinié de Kanal Austral, zordi, zot la u, zot la vi. Ékipé. Kanal Austral, tout lo moun, san égzépsion. Charline, ki lé lot koté laba, mèm Christelle, ki lé pa tro kuizinié, mé ki lé in pé, mé la gingn sa tenu, in ? Nou noré di, olié d'ékrir Christelle Coindin desi, nou noré di ékrir chef. Chef, chef. Chef. Voilà. Chef, chef. Voilà. Toto, la, lé bon, i fé in kontinié, i fé konm sa, la. Li fé bien kui lo tomat. La, lo tomat, li komans kol in ti pé o fon, la. Hein ? Li déglas, ou li déglas pa ? Ah, mi koné pa ziska glasaz, déglas. Non, déglas. I mèt de lo dedan, non ? Non, i mèt pa de lo, li. Anfin, sé lo tomat ki sa fonn in ti pé, non ? Parske sé in banna i di glas, i déglas, la. Ah, ou koné pa déglasé, déglasé, voilà. Ah, mi koné, i rajout. I rajout, voilà. Voilà. I mank in pé de lo, i rajout de lo, mé i déglas pa bien. La, d'apré ou, i mank in ti pé de lo, i mank pa. Voilà, ah, mi mèt, parske... Ah, ou mèt in ti pé de lo. Sa lé pa kui. Ah, bin oui, parske, épi langous, la, bann ti langous, la, lé dir, hein. É la, ou déglas, ah, eskiz amoin, i déglas pa, i rajout, hein. I rajout. Rajout de lo. Rajout de lo pou la kuison. Hein ? Ouais. Mé a okin moman... Parske, kontrèrman a in poison, in poison, sa, i kui vit, ali, i pran in pé de tan pou kuir, hein. Oui, oui. Donk, sé pou sa k'i rajout in ti pé de lo dedan, hein. Poison, mi mèt tout sa mèm. Nou la mèt piman dedan la. Ah oui, bon, regard, on éternue. Hein ? Li la mèt piman dedan la, li. Bin, la di konmsa, mèt pa tro piman parske néna in pé d'moun i manz pa piman. Li la fé in kari apar. Ah, li la fé in ti kari apar. Li la fé in kari apar. Ah oui, oui, li la fé in ti kari apar. Pou sak i manz pa piman. Bin, pa piman. Voilà. Mé apré, bon, on pé... La pwèv bon, hein, on diré la pwèv, tout lo moun i manz pa piman, hein. Sé sa. Voilà. Bon, bin, nou la kouvèr, épi apré, lé bon, i sifi d'atann, hein. Donk voilà, nou tout, nou koné koman i fé in bon ti kari langous fason Toto, bien antandi, hein. Voilà, sé vré. Mé apré, néna, koman i diré an bon fransé, hein, ou néna, a La Rényon, konbien de pèrsone néna ? Néna, si ou kont pa lé zanfan, fo konté a pé pré 450 000 pèrsone adilt, an gro. Donk, néna 450 000 fason a La Rényon de fèr dé kari langous. Hein ? É sa, sété la fason de Toto. Lo pli difisil dan lo kari langous, sé avoir langous. Mé sa, grann sirfas, sa, lé bon, hein. La proshèn foi, hein, mé éséy alé rod dé vré langous konm nou lavé avan. Kan té mèt atèr la, té marsh atèr la, la, hein. Fo nou sa rod nou mèm. Fo nou sa rod, fo nou sa rod nou mèm, hein. Mé néna, mé kan, koné, sé li. Sa, sé koi ? Sa, sé koi ? Mèt in ti pé zinzanm mang pou... La di, mi mèt in ti pé zinzanm mang dedan. Ah, bin, ou néna... Sa, sé lo zinzanm mang, hein, alor, hein. É ou larg in ti pé konmsa desi, alor, Toto, hein. Sa, sé pou lo gou, sa, hein. Pou lo gou, hein. Voilà. La, amoin la kostim, donk sé pou sa k'i fo mèt dedan. Mèm sé li ki fé, bin, sé moin ki ardu, tu vois, parske sé moin la kostim, li, li la son kostim plastik. Kan lé bien plasé, lé pli fasil mèt dedan ki tiré. Donk, lo pran fé. Lé gayar, hein? Mé néna sink zanfan, hein. Ah, mé non, ma di lo mami. Oui, mé mi pé dir a tout lo moun ke mi néna sink zanfan. Hein, lé pa in sekré pou pèrsone, mi èm bien mon sink zanfan. Voilà. Hein? Bin, voilà. É la, sé lo sekré, alor, hein. In ti pé de zinzanm mang a la fin, konmsa, dedan. Non, mé tout sa, la, lé... Atann, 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 sa trap, François, hein, atann, hein. Regard la grosèr lo zinzanm mang, hein. Ou voi sa? Hein? I mérit d'èt regardé. Alor, sa i fé in morso zinzanm mang, zot na ka téléfone Kanal Austral, zot i gingn in boit. Non, mé dan l'Est, tout zafèr i pous bien, hein. Sé in gou, é li na in bon odèr. É mi di, lodèr zinzanm mang, lé vréman bon. Ou pé mèt dan la sos piman, ou pé mèt dan in brèd, ou pé mèt dan ninport koi, li donn in ti relevé, koi. Zis in ti relevé, mé pa bézoin bonpé. Mé dan lo brèd, lé bien, hein. Oui. Zinzanm mang dan lo brèd, sé ékselan, hein. Ouais, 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 ouais. Bin voilà, hein. É la, dan in ti kari poison oubien in ti kari langous konmsa, sé top, hein. Voilà, voilà, ouais. É la, nou voi bien ke lo rizom, konmsa, la, sa, hein, lo rizom, hein. Sa, sété lo rizom mèr, hein. É li la donn dé pakèt ti marmay konmsa a koté, la, hein. Lo doi. Dé doi, hein, ouais, égzaktoman konm lo doi, konmsa, hein. Ah, pou sa, in ti marmay. Sa, sé in ti marmay. É la, ou kas in ti bout konmsa, la. Voilà, avèk ankor la rasine, é ou mèt dan la tèr, li repous. La, li vien tié marmay, hein. Li vien tié marmay, voilà. Zinzanm mang, hein. Ou pé manz tèl ke sé, koi. Ou pé manz tèl ke sé, konmsa. Ouais. Ouais. Mé lé vré, néna in gou mang karot. Oui, oui. In gou mang karot. Sa mèm. Lé bon, hein. Sé dayèr pou sa, bann kréol i apèl sa zinzanm mang. Ouais, ouais. Kan lo zinzanm la, sé in légim ke pou lo kor osi, lé bon. Lé tré bon, li. Apré, kan li fé lé mélanz, par égzanp, li fé préparasyon. Sa mélanz, li mèt de luil, vinèg, sa. É la, mintnan, manz sa aswar, mi dor pa osi, la? Non, non, li fé pa okin, li fé dé... Par égzanp, François, li, mi dor aswar. Mé ékout, ou va rakont anou domin. Trankil. Mintnan, mi dormi aswar. Non, mé sé dé troi aswar, mé na dé nuit blansh, mi dor pa, mé na mal, mé na siatik. La, out traka, sé si ou dor si krik. Sé sa out traka. Non, mé mi dor aswar avèk sa. Moin, mi pé boir kafé la nuit, mi pé machin, mi dor toultan. Kan mi atann mèt la tèt si mon oréyé, mi dor. Kontan. Mang Auguste, ouais. Mang Auguste vèr, hein. Mé tout kréol i koné mang Auguste vèr. Alor, le mang Auguste vèr, na in ti pé le gou de sa. Néna vréman in ti arièr-gou osi, le mang karot, kan mèm. Mé sé Auguste la plant le pié mang pou dir sé mang Auguste? Mi koné pa, moin. Moin, mi koné pa kèl Auguste. Pétèt sé Auguste ki la gréfé. Ah, pétèt, hein, parske kan i mèt le non konmsa. Sé le boug la gréfé. Sé la ke li di, shemin Basin de Bou. Ah, nou di kan ki Labou. Labou, nou la abitié, dépi ti marmay dedan. Mé finalman, le Basin Labou, na pa labou, na dolo. Mé o ka ke, banna, sinon, nou noré kri in basin asi, la di basin debou. Basin debou, sé sa, Labou. En tout cas, c'est un endroit où tout le monde connaît, puisque Bassin Labou, maintenant, est connu dans tout l'océan Indien. Internationalement connu. Voilà, voilà. Grâce à qui? Grâce à Kanal Austral. Kanal Austral. Voilà, voilà. Avèk Jean-Claude Coindin. É Toto osi, é François osi. É Bernard de l'ot koté osi, laba. David Louisin ki lé avèk nou osi se soir, avèk tout son lékip, hein, avèk tout la... Charlie de l'ot koté laba, hein, mé tout le moun. François, mi profit de l'okazion. Mi profit de l'okazion parske na kèlkin, li abit an Frans. Li di amoin, koman ou la trouvé dan le kontinan, dan le Carrefour. Li di amoin, li rogard Kanal Austral tou lé zour. Sé sak nou fé le bien. Mi kroi li apèl Jean-Pierre. Fo donn ali in méday. Li apèl Jean-Pierre, se mésyé-la. É mésyé, mi fé ali in koukou. É kom li di amoin, donn in bonzour de sa par, bin voilà, sé fé. Sé fé, sé fé. É la, voilà, le patron de Kanal Austral lé la. É François, mi pé fé in osi, moin. Oui, mi pé fé in. Ah, mé bien sir. Lé rar mi fé, hein, mé la, mi pé fé in. Bien, bien. Mi pé fé in, parske se matin, mi lété du koté de Saint-Gilles, hein, in landroi ke François ou koné bien, hein, Saint-Gilles, mé in landroi ke na bonpé de moun i koné pétèt pa, mé i apèl Cap Champagne. Le Cap Champagne, la, hein, la ou lé vréman, hein, i apèl... Non, mé non, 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 néna Champagne, parske l'ot koté, in ti pé pli loin, du koté de Carrosse, laba, banna i apèl sa lotisman Vin Rouge. Banna i apèl lotisman Vin Rouge. Ah bon? Non, mé Cap Champagne, le térin lé a 1000 euro le mèt karé laba, hein. Voilà. É donk, mi fé in mézon laba, l'ot koté la, hein. Donk, mi sava laba se matin pou alé pran dé mézir, et cetera. É mi trouv dé ripèr, hein. Banna i apèl sa dé ripèr, sé banna, i vien, i sharz lé kamion poubèl. Bann marmay adorab. Banna lé toultan dan le Kanal Austral. La di anou konmsa, fé azot in koukou a tout lé ripèr, i apèl sa. Koik mintnan, i apèl pi lé ripèr, hein, i apèl employé polyvalent, hein, de collecte de déchets. Voilà, hein, lé lon, mé lé pli fasil. Mé lé ripèr, hein, lé ripèr. Ou trap la poubèl, ou larg dési. É banna na kouraz, hein. Parske, oué, si ou la boir dé kou landemin matin, le soir la, ou gingn pa fé sa landemin matin, parske i fo kouraz fé sa, hein. An tou ka, nou fé azot in koukou, épi nou zot konmsa, rès konèkté Kanal Austral, hein, épi apré, in zour ou l'ot, pétèt ke, bin, nou sa fé in ti kou la kuizine shé nou. Sé bon? Alé, an tou ka, moin sa manz in ti pé, sa. Bin, atansion, hein. Voilà. Mé non, kan lo vréman, Toto, hein. Bin. Donk la, Esther la di, i fo lès rédui. Lès rédui in ti pé, ke dolo i sava, mé i fo pa ke tout dolo i sava, i fo rès in ti pé. É apré, la, i aroz in ti pé zoignon vèr dési, kotomili, évantuèlman. Mé la, pa... Si, néna in ti pé kotomili, hein. Arash in ti pé kotomili. É donk, apré, lé bon, hein. Hein. Bon, apré, fo gout de sèl, mé Toto, la, li gout zamé. Kan li larg son afèr dedan, la, li koné lé bon. Voilà. Alé, bin, linstan, nou manz, hein. Bin, vien, vien, Toto. La, sé Toto ki fé. É la, li di amoin konmsa, amoin tourn in pé, Esther. Ah, rogard la sos, koman li komans bien. La, li lé rédui. Hein? Ah. Ou pé mèt atèr, alor? Ba, ou mèt atèr. Sa i bril mon min, la. Hein? Non, non, mé li fé kui, li vé pa mèt atèr, li. Hein? Sé léksprésyon mèt atèr. Hein? Léksprésyon mèt atèr. Sé pa loin de mèt atèr, vré. Ba, oué. Oué, oué. Non, non, mé èske ou koné léksprésyon in mang atèr? In mang atèr, ah, sé in fay mang. Sé in fay mang, hein. In fay mang. Voilà, hein. Mé sa, non, hein. Sa, la mèt atèr, ah, non, mé sé pa in fay kari, sa. La, in instan, sa rajout in ti pé zoignon vèr, kotomili dedan. Oui, mé la, li la bezoin Patrick, parske, regardé, avèk Patrick, la, hein, banna, la, hein, sé in binom ki marsh ansanm toultan, sa. Parske souvan, ou voi Toto, mé Patrick lé pa loin dèryèr, hein. Ah oué, parske lé zot dé forséman toultan, zot i marsh ansanm, zot, hein. Oué, oué, oué. Voilà. É la, li rajout in ti pé de garnitir dési. Hein, tèl le tablo, la, ou fé in vèrnisaz, la. In vèrnisaz, sétadir ke ou pas le vèrni su le tablo, moin, ou stop la kuison, lé fini. Hein, é la, ou toush pi le tablo, la, hein. Ou toush pi, la, hein. La, lé bon, la, hein. Hein, oué. Bien kari, Toto? Bien kari? La di bien karé. Karé. Lé bon, non? Mèrsi bien. Lé bon? Bon, bin, lé bon. Retrouv talèr an manzan.